Appíngém kumrígsudung ngok YouTube channel sokpé. Odokké appíngé aila dubai? Ngosin aila dung. Odokké siyo rokom rokompé ngolu okai goru kírídém tekera bengena írpé émna ready dubo. Odokké ngolukké írpé émna dasé. Tokla gunda. Tokla gunda ngolukké silo ariya. Odokké appíngém happy Bohag Bihu mur phalor pora. Odokké sé bengena, halodhi, jatilau kírídé bu. Írnapé émna ready dubo. Nom silo arte. Írpénam kírídé tulu. Odokké pase goru kírídém bahir kírído rínik dubong, goru ga dhuwaipé émna. Ané dé bomtoma bong, ngolu ukum so írdak, goru kírí karon dupi dupisudak émtung nanang gomang, édémpila ané dé bomtoma bong. Okoko junje silo. Ma ko ríngéto. Kunti kama, kunti rínma bak, tani dé rínggé émto. Édé biak dai. Olo ko bai do ram dungku. Alak tiai boto. Odo goruké dagai né. Odokké supak goru kírídém ajouko mane niyomopé asi kírídém tiai ém dung. Odokké supak goru kírídém ador adorpé tekera bengena kírídém írbom dubong. Odokké guys, goru kírídém írtokma bong, tani tani kírídémsin írka mínsudung bong, mane pura phurti. Sémpé mane írmínsudak ngolu bosori tani kírídém, ajouko dhemali mínsudak, kinam manam silokolokké kayo bongka émna. Odokké lau jíngkampé jíngkangka, mane tekera jíngkampé jíngkangka émna ajouko dhemali mínsudak. Odokké nulai mapé mapé ka. Ngolu mane sémpé írmínsudak bong, ajouko dhemalidak. Ai kamu. Ai kamu. Édé guys, supak ngolu ané ruyi mane ajou ruyi dok kai, ané lo éra dungap dung. Okolo lang kolo gímín dung, ngolukké dimpi bing gító. Abori gíto, kampé kangkolo. Konno ngolu tu gípé émna ngolu írmín gíyé émpila élo gígí mau, moto sok kai. Odokké guys, supak ako kung gíge kulang sé dukan chok gíto, dukan chok supak appíng mane jujaima dungap dung. Édém ngo ajouko kadung. Ngo jujaimang baru, ngo mípé kamín dung. Odokké guys, supak ako ngolu írsukolo gílat dungku bong ané lo. Ngolukké deko mímbíré ngap dung, ramai mímbíré. Deko ngolukké gian minggu do, gian. Langkun. Hai to. Hai. Apa? Deko silo ngolu Goru Bihu. Ukum do írto bong goru kírídém. Tekera bengena émdak para. Tekera bengena írto bong. No írto mane. Kerela bengena émdak pa bostu dé. Tekera bengena. Kerela bengena. Aka silo ngolu írto boti bong, írmukto silo ngolu. Deko supak ngolu írsukolo gípa dung. Silong, silong gídung. Ané gíkai bang, dekai kangku bong. Hello guys, gípítobo supak. Ané sokpé ngolukké írsubom dubong. Yeyun tok yéné. Oké, ngolukké beta sé élung tokla dung. Élung talal dung ngolu. Om tokdu né? Iyu. Yeyun émdai. Élung émkinma, yeyun tokdung émdai. Gen coba. Yeyun tokto. Tokto bong. Nobai tokto bong. No atar to na bitakku. Odokké supak ukum gípí dungku bong, ané lokké. Odokké supak nyanyi bulu ukum lo gíku poyé. Mane apu dekko patung dak, mane tupka mínsuka silo. Odo apu dekko patung dak, pila dokolo gípoyé. Nolu appíng katu toka video sém last pé. Oké, ek bí dekko apam tupto, tubom da bomtakku sé. Sésin, oké tulu ek tésin tubom takku, Donyi aré dé. Oké, ngolukké doyé gian, bai gian. Apu doyé para? Doko safa kírídé. Rabam pénébo. Doko dobam pénébo. Yoru de guys, supak ako ukum ko tungku bo. Odokké ngolukké sé alo ingap dung deko. Bihu alo. Bihu alo é. Odokké sésin ngolukké dungap dung deko, sé dungap dung. Hi. Hello. Hi. Kangkan kané ko né ngo bo. Odokké sé pitha. Boyam ko lélík tung, odokké sé, ngo bohal ka ko na mana. Bu okai yakan joha, pila amsa yakan kusari ambu nam dak, kinma de, mane, appíng okai dé bu, arang kambun de, yaka dak. Bonai tan sampi ka. Mone cebu ém dak, dopra bonai bu. Doi doha ami tu na Kol gamlupa kinya bona. Ya, ai dung tor mang. Amar bisa yakon kol pura. Gamlupa dokal kapoyé. Dokal kapoto. Oko beli dokal. Malson time dak. Dopra son dopra son. Dokal kabito. Dokal kabi. Mai da. Éba malson mai da. Dobito ma émna. Bonai na, abis dosu dung fara fara. Dokal beli dolung ab dung. Dopurung. Ora rung. Bihu manidung. Dopurung hi, dopurung la woi. Apin dola ko doto. Aru basin, ke kokar koi no. Tamo doma so besai. মই দলু খুজে বস্তু চেম, দলু খুজে। মই doma émna ma da, no dopurung, no dolung ko. Malson do mokinma émna ma da, émé mokin dung ko. Ikisu. Asa asa ba. Apus kara de doguma émna kara, domol ka kara, kara ko jakma émna. Ayo, notun ali gele to restaurant khuli dibo. Ayo, dekho tum, apus restaurant khuli. ৰেষ্টুৰেণ্ট খুলি, আপু দোকান দিলা। ছয়জনী। দোকান দিলা আপু। আমি খুলি না asa. Ngo maisu mula, ngo biloniyang tu. Ngo maisu mula, apa bang bibo. Okay. Guys, ba sata tínggé gíla, tíngap tíngap gíla yuptakto kubong ngolukké lé. Kabe ke dupé. Yupra sula lungap tungku, bulusin aga jegala aga yupsula lungap tungku bong. Bye bye. Odokké silok video sé kapé katon appíngé comment lo lubilangka, kapé kan like, comment, share ibilang. Odokké Kalpana ta YouTube channel sém appíngé subscribe bilangka. Odokké silok video ngolu sogolo ngatu bong. Sokpé bye bye. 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 Bye, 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 bye. Dulu, dulu. Tata.